Hotel Somerset Medini Iskandar Puteri di Malaysia, Johor Bahru menyediakan banyak sekali fasilitas-fasilitas modern, guys. Ini akang pung hotel, guys, Somerset Medini. Dia berada di Johor Bahru, Malaysia. Gedungnya sangat tinggi, guys. Dia baku sabla saja dengan Medini Mall. Di blakang Medini Mall itu ada Legoland. Itu yang Dilan ada incar-incar akang. Oto Grab dia kas turung katong di sini. Ini dia pu lobi dan ruang tunggu. Oto Grab itu dia kas turung katong di tampa drop di sini. Kotong dari Malaysia, kotong ka Johor Bahru sini nae oto Grab dan kotong turung di sini, kotong maso ka dalam. Mari kotong cek. Ini dia punya papang nama ni, Somerset Medini Iskandar Puteri di Johor Bahru, Malaysia. Dia punya ruang resepsionis, guys. Di sini fasilitas internet langsung ada di situ, gratis, cek saja. Di hotel ini baku sabla skali dengan hotel Legoland, itu yang Dilan ada incar-incar akang, itu nanti di part 2 e. Beta dan keluarga tinggal di lantai 31. Kotong tinggal di sini lantai 31, di blakang situ ada rumah sakit internasional. Lantai 31, nomor 9. Halo. Sudah. Halo, Dilan, sudah sampai. Weh, mana sa? Aku tunggu-tunggu dari tadi itu. Papa su lia Legoland. Bono, makang dolo di oma. Ya, mana kamar mandi? Coba jelaskan dulu. Coba. Mana kamar mandi? Oh iya. Ini sabantar ko mandi di sini. Iya. Ini ada aku shower. Oh, shower. Nah, hotel ini, guys, akang sama deng apartemen. Ada dia punya tempat tidur satu, bisa pesan juga dua juga bisa. Dia punya view kaluar itu paleng gaga. Ini dong ada desain satu kota, seng tau ini kota apa, tapi kota baru yang sementara dong desain akang. Nah, ini dia punya dalam bentuk kamar, ada meja rias dan lain-lain, langsung kaluar sabla ada kamar mandi. Nah, di luar sini ada fasilitas ruang tamu atau ruang keluarga. Ada LED TV maupun ada dia pung speaker bass di bawa situ, guys. Beta pung ana laki-laki ada dapa kas suap dari dia punya oma dolo ini. Nah, di blakang situ ada tempat makan, ruang makan dan kitchen. Orang bilang apa, dapor. Ada dia pu lemari es dan lain-lain. Di dalam sini ada dia pung lemari pakiang dan strika, meja strika, ada payong, ada tempat baju kotor, strika to. Nah, di sabla sini juga ada dia punya lemari pakiang basar. Mungkin kalo menginap par 1 bulan boleh ka pake lemari basar ini. Tong cuma menginap beberapa hari saja, dapa dia punya sandal. Biasa kalo di hotel kan dapa sandal-sandal kaya begini to, Dilan e. Oke guys, ya sementara dia punya bentuk dalam ruangan hotel akang mirip dengan apartemen e, guys e, sangat modern dan sangat gagah. Mo pigi barnang ka seng? Ayo, mau berenang. Ayo cepat, makan dulu, guys, dadah. Oh, dia ini, dia mo bali sapatu apa tuh? Mo bali sapatu Nike. Ayo. Cepat mandi. Ayo. Oke guys, skarang katong akan turung ke bawah untuk pigi di kolam renang. Dia pung tampa resepsionis yang tadi katong lewat di video pertama itu, baku sabla langsung dengan Legoland yang dia pung atap warna merah dan biru itu. Di sini beta pas ada kanal orang untuk kas tarbang akang drone supaya basudara dong bisa liat hotel ini punya keindahan dan pemandangan yang sangat gagah. Di dalam situ ada gym. Beta sanang di situ. Ini balkon di malam hari, guys. Gaga to, guys. Di siang hari ini, dia punya kolam renang atau infinity pool ini akang sangat panjang. Sangat panjang karna ada buat anak kecil di sabla sana, dan di ujung sana itu untuk anak kecil, yang di sini akang su ka dalam, jadi untuk orang basar. Nah, kebetulan beta seng bawa baju baru-baru, jadi beta seng bisa molo di akang, seng bisa colo-colo badang. Ini memang kotong bisa kas tunju dari kiri, kanan, atas, bawa dengan drone supaya basudara dong bisa melihat dan bisa ada punya referensi untuk liburan bersama keluarga di hotel ini. Dia di Malaysia, di Johor Bahru. Ini Mama Dilan, ini memang katong pung orang andalan ini. Ini ontua ini kalo soal par ana saja, ngeri-ngeri sedap. Su seng bisa bilang lai, seng bisa blok lai kalo ontua ini. Untuk ka hotel ini, dia gampang sa, karna samua itu ada di internet, tinggal basudara dong searching, mo tinggal di mana atau tujuan ka mana, bisa cek di sini. Sini beta cuma mo menunjukkan bahwa dia pung pemandangan dari atas ka bawa, bawa, jiku kanan, kiri, kanan, atas, bawa, putar blakang, samua Gaga. Nah. Sama. Kamu duluan. Jangan tangkap boleh. Baku taru lagi. Dilan lari. Dia cuma dua kali depa saja lah, sudah itu. Lagi, lagi. Jang pegang ni. Main curang ni. Nah guys, di sabla tampa renang ini ada tampa gym. Ana-ana bodyguard pung suka-suka ini. Gymnasium. Nah guys, di tampa gym ini ada banyak alat-alat yang bisa digunakan. Ada hiking, ada sepeda-sepedaan, aduh, sepeda-sepedaan, angka-angka berat, dia pung lari-lari ini tu guys. Sudah bakar 5 kalori, distance baru 0,09 kilo, guys. Masih palang, guys, tambah, guys, 5 kilometer per jam. Tu guys, dia pung alat ini ni, yang beta lari-lari ni akang paling gaga, akang tersambung langsung dengan monitor LCD di dalam, bisa nonton YouTube, dengar musik, dan lain-lain, bisa nonton televisi juga bisa. Seng tau ini dia pung alat apa pung nama, tapi beta juga lupa, kayaknya untuk par kaki deng par tangang tarik-tarik itu. Mungkin kalo ana-ana gym dong su tau akang pung alat. Ini dia punya barbel, atau yang biasa beta bilang akang par angka-angka berat. Ada dia punya air dispenser di sini, kalo cape olahraga, trap-trap sepeda, langsung minom di sini, guys. Ini Mama Dilan ada sementara ambel-ambel dokumentasi bagaimana ruangan ini. Cuma katong sa yang ada di sini, guys. Terus sama ini juga. Oke. Nah, guys, ada fasilitas lain yang tersedia di sini, ada children playroom. Memang hotel ini menyediakan banyak sekali fasilitas-fasilitas yang lengkap, bukan hanya bagi orang dewasa, tapi juga untuk anak kecil. Nah, ini dia punya ruangan, guys. Ada dia punya aturan yang nanti katong baca di dinding ini. Nah, ini bayangkan, guys, dengan hotel seperti ini yang gaga kaya bagini, katong bisa datang dari Ambon berliburan ke Johor Bahru, Malaysia, guys. Kalo dari Malaysia ke Johor Bahru mungkin akang 1 jam atau setengah jam kalo nae oto Grab. Nae oto Grab langsung sampe di Hotel Medini Iskandar Puteri. Nah, ini dia punya tempat playroom untuk anak-anak. Ada main bola, ada televisi LED. Semoga video ini bisa menjadi referensi bagi basudara dong yang ingin dan lagi mencari-cari tempat wisata atau tempat liburan bagi keluarga basudara dong samua. Ini saja beta punya video pendek supaya bisa menjadi referensi untuk basudara dong dan informasi. Oke guys, bagitu e beta punya video singkat dari Dilan. Tunggu katong pung video berikutnya di Legoland. Octopus ini, Dilan. Dadah. Apa lagi? Yang green itu apa? Green, green. Ini, gajah. Nanti dia bilang. Apa itu? Itu apa? Oke.